Kudut rantang mangan polo sos, mei ringing tiis. Te sidi agu keren tu'a hitu. Oh. Ko ata tonde hitu. Nggo ngo pala mpa wejong lime dami ende mi ema. Mangan ringing tiis ne polo sos gami. Ole aram landing keta ya, sala ba weki dami anak so ta. Eta na tanga soe bana ta cucu. Tara mangan taung, miti meta tau gami. Oh. Aku hae kilo, hitu kela mita sekae. Ole. Ai du bang, kari te danong, kaeng cama se tana lino. Toe ma haeng kawe lami ta te husu dum. Kudu teing agu balas jasa dia dite lami. Ngasang teing apa teing tinu. Ole, woko tara becan ta, ata daro ne galang wae one wolo kami o. Toe pecing kami. Dami ker ho kalu me becan sau kami. Ole, kuru gejur hitu kami. Asi lewat ata, le ru, nai ru. Bahwa nai dite tu'ung keta ngaji kamping ise ema tu'a situ. Rantang manga dong le ronggo lambal watang ngo kawe hang. Rantang nendep boto todo bodok ngasang empo, asa nga anak ngo sekolah. Itu tara nggo'on. Meu ema ko meu ende. Oh. Kudu terweng kamping meu. Pande tombo bal. Yo, tabe, Manus. Tabe ite. Yo, hitu kole bo ca ata perlu bae agu pecing kole lami te luta teing tinu ata tu'a yo, bo. Yo. Ai eme dularn cain bo tombo dite ga teing tinu reweng de anak ko empo latang ta ende ema ata ma'ak kid ise. Ce bo ke ce deki dise. Yo. Lani tu'as gi. Du turung tu'ar. Come nggo ga teing tinu du cekeng ata tu'a dite situ ga be le tang. Becang ga? Becang ga? Becang ga? Be le tang si ga? Becang, iya. Be le tana dereng ke tu'a yo, be le tana mese kole tana koe dise ga? Iya. Be le tana mese kole tana koe. Co kira-kira ya reweng de anak hitu latang ta. Agu co tara panden acara hitu. Yo. Lanin co, lanin le itang ko kira-kira mungkin hitu ata perlu tombon dulu. Memang, yo. Sangged taung wintuk agu tombo situ ite. Ata poli pedeng. Tentu manga ca anak. One pisa tau anak ngasang ema agu ende hitu. Manga de itang le nipi. Oh. Ai lemot toko dite, ring weki le Mori dite, jaga wakar. Toe sanggen taung anak, eme lima tau anak, ba le nipi liha. Manga ca anak hitu. Ca anak, inewai ko ata rona. Nah, tetap manga lesu liha. Lesu. Tombo liha, tombo liha. Mana ya? Enu. Oh. Bo de meu ga senang mose. Iya. Mangan de tara tagi tenggo. Jangka agu cica. Cica agu jangka. Cica agu jangka. Be le mai hitun ga. Asa ya keren tu'a ko ise inang olo ta. Koma poli balas jasar ta. Ai. Ta. Pali-pali nge reweng apa kat olo. Ngo tu ole. Ata mesen ne. Reweng kin. Hitu ba le nipi hio bo ge? Le nipi. Mangan di cica agu jangka. Mai tae rata jangka. Eme haeng sua telu ngkali na ta jangka mata ole. Oh. Ta. Toe me teing tinun ema's me loi. Ata mesen lemi. Am ulap nrukai. Am ulap nruka. Am ulap nruka. Kudut rantang mangan polo sos, mei ringing tiis. Te sidi agu keren tu'a hitu. Oh. Ko ata tonde hitu. Nggo ngo pala mpa wejong lime dami ende mi ema. Mangan ringing tiis ne polo sos gami. Ole aram landing keta ya, sala ba weki dami anak so ta. Eta na tanga soe bana ta cucu. Tara mangan taung, miti meta tau gami. Aku hae kilo, hitu kela mita sekae. Ole. Ai du bang, kari te danong, kaeng cama se tana lino. Toe ma haeng kawe lami ta te husu dum. Kudu teing agu balas jasa dia dite lami. Ngasang teing apa teing tinu. Ole, woko tara becan ta, ata daro ne galang wae one wolo kami o. Toe pecing kami. Dami ker ho kalu me becan sau kami. Ole, kuru gejur hitu kami. Asi lewat ata, le ru, nai ru. Bahwa nai dite tu'ung keta ngaji kamping ise ema tu'a situ. Rantang manga dong le ronggo lambal watang ngo kawe hang. Rantang nendep boto todo bodok ngasang empo, asa nga anak ngo sekolah. Itu tara nggo'on. Meu ema ko meu ende. Oh. Kudu terweng kamping meu. Pande tombo balas jasa sini. Itu mangan tenggo le syukur latang ta balas jasa de ende situ te. Ai te tinu lise danong. Woko tara nggo'on ga ole ema meu le main, ami ce main. Ho haeng lami. Agi tide mate nggo ga. Lei, cala manga tae reweng lema pelas ta. Kawe ata hitu. Kawe ata. Oh, ngance kawe ata. Te ngance ngale ru hitu. Nipi hio bo ge. Le nipi. Mangan di cica agu jangka. Mai tae rata jangka. Eme haeng sua telu ngkali na ta jangka mata. Lei. Oh. Ta. Toe me teing tinun ema's me loi. Ata mesen lemi. Am ulap nrukai. Am ulap nrukai. Am ulap nrukai. Kudut rantang mangan polo sos, mei ringing tiis. Te sidi agu keren tu'a hitu. Oh. Ko ata tonde hitu. Nggo ngo pala mpa wejong lime dami ende mi ema. Mangan ringing tiis ne polo sos gami. Ole aram landing keta ya, sala ba weki dami anak so ta. Eta na tanga soe wana ta cucu. Tara mangan taung, miti meta tau gami. Oh. Aku hae kilo, hitu kela mita sekae. Ole ai du bang, kari te danong, kaeng cama se tana lino. Toe ma haeng kawe lami ta te husu dung. Kudu teing agu balas jasa dia dite lami. Ngasang teing apa teing tinu. Ole, woko tara becan ta, ata daro ne galang wae one wolo kami o. Toe pecing kami. Dami ker ho kalu me becan sau kami. Ole, kuru gejur hitu kami. Asi lewat ata, le ru, nai ru. Bahwa nai dite tu'ung keta ngaji kamping ise ema tu'a situ. Rantang manga dong le ronggo lambal watang ngo kawe hang. Rantang nendep boto todo bodok ngasang empo, asa nga anak ngo sekolah. Itu tara nggo'on. Meu ema ko meu ende. Oh. Kudu terweng kamping meu. Pande tombo balas jasa sini. Itu mangan tenggo le syukur latang ta balas jasa de ende situ te. Ai te tinu lise danong. Woko tara nggo'on ga ole ema meu le main, ami ce main. Ho haeng lami. Agi tide mate nggo ga. Lei, cala manga tae reweng lema pelas ta. Kawe ata hitu. Kawe ata. Oh, ngaji kawe ata. Te ngaji le reweng hitu. Te ngaji le reweng hitu. Oh, ame be le sisi. Ame be le kempeng. Oh, itu sebeda ada gua laring mose di sini. Laring mose leru di te tombo. Raja keta. Raja keta. Ho'o ga tombo ise be le. Reweng cama. Bali keta reweng titi tombo dia. Lembala tabana siapa so? Cama mi ngone apa? Ngone boan. Ngo le ai kudu nggitu. Co menggo ge manusia misalnya reweng hitu bo ga, nuk ho'o bo ga, hitu di nuk taung sanggen anak bo ga, anak bara wua tuka lawang pokokn. Jadi manga tangku le ranga di. Iya, manga tangku le ranga. Jadi ya, latang hitu ta. Cala manga aku lepar go hitu nggo ga, misalnya diserahkan one mai aku ata ngaran bo ata tu'a so ga. Iyo. Latang ta misalnya ite ata imbi lami bo ata ite. Co kira, cala manga contoh go'etn. Manga tae ge nggo ga. Go'et kuta overa tugas apa? Iyo. Kira-kira. Mandat gitu. Mandat. Manga de tae ge nggo ga. Nggo be le salang ne kraeng tu'a ga. Oh, hitu de reweng de anak ko bo. Tidak. Ai bisa kat kami lise ende agu lise ema danong. Iyo. Darong ne galang ta laing ne bolo. Rapet wa lante kami retang wa lecang. Neho ite ata wiwir watu e. Ah, ite ata lema pelas. Lema pelas. Mulucu. Mipis wiwir lema pelas. Mipis wiwir. Hitu tara nggo'on. Kudu lite reweng ne tombo kamping ise ema landing le balas jasa. Ai terpeng lami danong dua. Ngo dise ema. Wale bentar de wai. Ai pencang kami one wejang ga ledong kami one leso. Toe nipu lami pintu. Toe bae lami pande. Hitu tara nggo'on, tu'a kami o ga, mangan nggo tae ga, cica agu jangka. Bo ne tau jangka situ, haeng se lami kawe, kusur se lami dumpu, tombo kamping meu ema. Kudu widang ata dian pate ata jarin, kamping ami ngasang anak. Ho'o dea manuk latang ta adak. Hitu tombo begitu. Reweng dite latang ta kraeng hi'o bo, te latang ta. Adak latang ta balas jasa dise ende agu ise ema. Ai peang agu benta. Sia agu panden. Resmi hitu ga. Co ti te ame tibal. Be le salang ne kraeng tu'a ga. Oh, hitu de reweng de anak ko bo. Ai bisa kat kami lise ende agu lise ema danong. Yo. Darong ne galang ta, laing ne bolo. Rapet wa lante kami, retang wa lecang. Neho ite ata wiwir watu e. Ah, ite ata lema pelas. Lema pelas. Mulucu. Mipis wiwir lema pelas. Mipis wiwir. Hitu tara nggo'on. Kudu lite reweng ne tombo kamping ise ema landing le balas jasa. Ai terpeng lami danong dua. Ngo dise ema. Wale bentar de wai. Ai pencang kami one wejang ga ledong kami one leso. Toe nipu lami pintu. Toe bae lami pande. Hitu tara nggo'on, tu'a kami o ga, mangan nggo tae ga, cica agu jangka. Bo ne tau jangka situ, haeng se lami kawe, kusur se lami dumpu, tombo kamping meu ema. Kudu widang ata dian pate ata jarin, kamping ami ngasang anak. Ho'o dea manuk latang ta adak. Hitu tombo begitu. Reweng dite latang ta kraeng hi'o bo, te latang ta. Adak latang ta balas jasa dise ende agu ise ema. Ai peang agu benta. Sia agu panden. Resmi hitu ga. Co ti te ame tibal kraeng hitu ki. Misalnya, tuak hitu ko. Tuak, oke, tuak. Ca botol tuak. Oh, tuak. Reweng ga, rantang reweng kanang. Oh, itu terakhir, terakhir. Reweng. Hitu reweng kanang. Agu cecop mi agu kala koen hitu. Oh, kala. Agu reweng koen hitu. Bisa lah, sih, kala. Biasanya itu 150 standar, ya? Standar. Standar 50 ke 100. Nah, iya, 50 ke 100. Ini ya, amplop. Barang, ita keta. Oh, ita, oh, ita. Adi, oh, onto buko len ya. Oh, gitu nah. Dia buko. Hitu tara nggo'on. Yo. Pokok tara haeng kawe kusur dumpu. Ngasang ami anak. Neho ise ende, agu ise ema pa mulai hitu. Le ata wae ne bolo kami ta darong ne galang. Pokok ite ata lema pelas. Mulut. Dia tombon kan di sini. Liha, nggo be le anak ga. Itu tiba lagi? Iyo, tiba. Nggo be le anak ga. Terima kasih. Iya. Reweng dite, reweng daku. Imbi aku le meu, imbi ite kaku. Nai ca anggit ite tuka ca leleng. Kudu ngaji kamping ema se meu, ko ende se meu. Ai bisa meu ga. Pecing le meu ga. Kudu bae ngasang pande. Kudu palong salang lakon mose de meu. Aram le hitu tara manga do'ong agu miti meta tau's meu kaeng kilo ase kae. Leteho. Leteho ata polin. Aram nggo'o le ne ho'o meu ta mangan ko kesa. Eme kesa laing hiat pande ne. O mangan nggo terga. Toe kole mecelan. Orom ite ta nai ca anggit tuka ca leleng. Ho'o kole tuak daku. Oh, itu, resmi. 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 Co'o meu olon ya? Reweng ga, rantang reweng kanang. Oh, itu terakhir, terakhir. Te reweng kanang. Aku cecop mi agu kala koen hitu. Oh, kala. Agu reweng koen hitu. Bisa lah, sih, kala. Biasanya itu 150 Standar, ya? Standar. Standar 50 ke 100. Nah, iya, 50 ke 100. Ini ya, amplop. Barang, ita kita. Oh, ita. Adi, oh, onto buko len ya. Oh, gitu nah. Oi. Dia buko. Hitu tara nggon. Yo. Pokok tara haeng kawe husur dumpu. Ngasang ami anak. Ne gu seng de, agu seng mapa mulai hitu. Le ata wae ne wolo kami ta daro ne gala. Pokok hitu ata 15. Mulut. Dia tombon kan di sini. Liha, nggo'o beli anak ga. Hitu tiba lagi? Iyo. Tiba. Nggo'o beli anak ga. Terima kasih. Iya. Reweng dite, reweng daku. Imbi aku le meu, imbi ite kaku. Nai ca anggit ite tuka ca leleng. Kudu ngaji kamping ema's meu, ko ende's meu. Ai bisa meu ga. Pecing le meu ga. Kudu bae ngasang pande. Kudu palong salang lakon mose de meu. Aram le hitu tara manga do'ong agu miti meta tau's meu kaeng kilo ase kae. Leteho. Leteho ata polin. Aram nggo'o le ne ho'o meu ta mangan ko kesa. Eme kesa laing hiat pande ne. O mangan nggo terga. Toe kole mecelan. Orom ite ta nai ca anggit tuka ca leleng. Ho'o kole tuak daku. Oh, itu, resmi. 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 Co'o meu olon liha tombo hitu. Co'o tombo liha. Sehingga liha ite ga, tombo mi liha. Caro mi's. Cau benda, cau benda du tombo hitu. Tombo lise. Oh, cau benda. Tinggal hia cau manuk ya? Cau manuk ho'o ga, tinggal la anak. Oh. Kole run kereng got cau. Bo biasa na, la anak. La anak cau. La anak. Reweng ga hia, reweng ga kereng. Mucur bu. Cau liha cau. Cau, cau, cau. Liha nggo'o, oleh. Rolon ke manusia. Co'o kira-kira. Tombo liha. Nggo'o. Mori agu Ngaran, bate Jari agu Dedek, awangn eta tanan wa. Laran cain kole hitu, laran cain kita hitu, Mori agu Ngaran. Mon, caro Mori agu Ngaran. Hiat bate dedek, awangn eta tanan wa, parn awo kolepn sale. Manga reweng dise kilo ho'o. Ai te haeng kawe tai husur dumpu danong. Lain manga cica agu jangka. Ai ise o danong ga, tu'a ka's tu'a, cai ka's cai. Toe pecing lise ngasang wintu. Nggitu kole le ceki dise. Kudu mangan danong lako kat danong ema agu ende dise o danong ga. Te tombo ngasang balas jasa la anak. Toe haeng kawe si, te husur dumpu. Bele mai kitu ho'o onen dise haeng ta. Yo. Lain le manga miti meta tau dise kilo. Oleh balas jasa de meu li ema agu ende ga. Ho'o reweng dise. Manuk bakok de. Balas jasa. Toma banan tombo nggitu, balas jasa. Balas jasa. Balas jasa. Wali di'a. Co'o Melaju bahasa Manggarain balas jasa. Wali. Balas jasa. Wali di'a. Wali di'a sangged tinu. Widang de meu pati jari wali tinu. Wali di'a tinu. Wali di'a toing, wali titong de meu. Tara manga gami toing moji ko titong tingol le toing de meu. Palam pabeyong lime mendema. Ho'o lami wali widang di'a dite. Manuk bakok la anak dite. Caro de, toe laku te hiat ngara tombo. La anak dite. Anak dite. Ai reweng kanang kali hia. Ai aku coron te tombo. Coron te tombo. Ata ne pu'un pande ho'o la anak dite. Inewai ata rona etan ngaso wan cucu. Nai ca anggit ise, tuka ca leleng. Boto nggoter te co'o tombo ge. Hitu tara mangan nggoter ise ga. Ho'o haeng kawen lise ga. Ho'o husur dumpu. Ne ho'o meu keren tu'a. Caro mi ise ga ngasang. Tegi kali ga. Tegi kali ga. Tegi dise kali ga, meu nggele nggale tanté mbala ro jaong mu'u tungku kamping Mori agu Ngaran. Kudu widang kin ata di'an, pati kin ata jari. Kudu palam pa'a bejong lime gami, mata lelo tilu senget, porom ngalis ke nai ge ta. Gerak nuk. Gerak nuk. Porom pala kami kawe hang neka manga pangga. Dolong kami kawe bombo neka manga do'ong. Porom ami nitu olon ga neho tepopong le poco, ngkiong ala peang satar. Porom ami kawe hang neténg tana, porom tawa lima gantang ata kami reges lima leke. Kudu rao neho ajo, cawi neho wua. Hitu sa. Sehingga nenggitu de belén reweng hitu ite. Toe eme perlu pilih ata da'at. Mori agu Ngaran, bate Jari agu Dedek, awang eta tana'n wa. Laran cain kole hitu, laran cain keta hitu, Mori agu Ngaran. Mon caro Mori agu Ngaran. Hiat bate dedek, awang eta tana'n wa, par'n awo kolep'n sale. Manga reweng dise kilo ho'o. Ai toe haeng kawe tae husur dumpu danong. Lain manga cica agu jangka. Ai ise ho'o danong ga tu'a kas tu'a, cai kas cai. Toe pecing lise ngasang wintu. Nggitu kole le ceki dise. Kudu mangan danong lako kat danong ema agu ende dise ho'o danong ga. Te tombo ngasang balas jasa le anak. Toe haeng kawe si, te husur dumpu. Bele mai hitu ho'o nenggo'o dise haeng ta. Yo. Lain le manga meti meta tau dise kilo. Ole balas jasa de meu le ema agu ende ga. Ho'o reweng dise. Manuk bakok de. Balas jasa. Ko. Toe ma banan tombo hitu, balas jasa. Balas jasa. Balas jasa. Wali di'a. Co'o bahasa Melayu bahasa Manggarain balas jasa. Wali. Balas jasa. Wali di'a. Wali di'a sanggen tinu. Widang de meu pati jari wali meu tinu, kamping. Wali di'a tinu. Wali di'a toing, tinu, toing, wali titong de meu. Tara manga gami toing mose ko titong tingo le toing de meu ho'o. Palam pa'a bejong lime mendi ema. Ho'o lami wali'n widang di'a dite hitu. Manuk bakok le anak dite. Caro le toe laku te hiat ngara tombo. Le anak dite, Anak dite. Ai reweng karang kali hia, Bu. Aku co'on te tombo. Co'on te tombo. Ata nipu'n pande ho'o le anak dite, inewai ata rona, eta'n ngaso wa'n cucu. Nai ca anggit sise, tuka ca leleng. Boto nggoter te co'o tombo ge. Itu tara mangan nggoter sise ga. Ho'o haeng kawen dise ga. Ho'o husur dumpu. Neho meu keren tu'a caro lami sega ngasang. Tegi kali ga, Tegi kali ga. Tegi dise kali ga, meu nggele nggale tanté mbala ro jaong mu'u tungku kamping Mori agu Ngaran. Kudu widang kin ata di'an, pati kin ata jari. Kudu palam pa'a bejong lime gami, mata lelo tilu senget, porom ngalis ke nai ge ta. Gerak nuk. Gerak nuk. Porom pala kami kawe hang neka manga pangga. Dolong kami kawe bombo neka manga do'ong. Porom ami nitu olon ga neho tepopong le poco, ngkiong ala peang satar. Porom ami kawe hang neténg tana, porom tawa lima gantang ata kami reges lima leke. Kudu rao neho ajo, cawi neho wua. Hitu sa. Sehingga nenggitu de belén reweng hitu ite. Toe eme perlu pilih ata da'at. Ata di'ar kanang. Ata di'ar kanang. Tegi ata di'ar kanang. Tegi ata di'ar kanang. Karena eme benda hitu toe ma perlu lelo urat. Saksin kali ga toe mon ata. Karena ise so'o ga toe pecing lise ngasang tombo hiat nggo'o wa ata ledong ne leso pencang ne lejang. Ho'o mangan reweng kole, reweng keren tu'a hitu tetap biasa reweng ta. Cala ma ti kesempatan koe latang anak ce banan kole. Hitu ta mangan sehingga reweng kole. Te mangan. Le anak ce banan ga. Le anak ce banan kole ga. Pande kat lain. Toe perlu tombo kolen perlu hitu ga. Ting kat. Oh, pande helang kole. Pande helang hitu. Oh, iya. Oh, di mamen boge kira. Oh, iya, iya. Porom ite ga neka manga kole ya. Nai dio tuka dio dite widang ata di'an pati jari kamping anak. Eta'n ngaso wa'n cucu, anak inewai ata rona, empo. Wela peang hitu kole cing agu cakal dite. Kudu bolek loke baca tara, uwa gula bok leso. Lebe lele. Lebe lele depa sena. Nah, nggitu. Ih, luar biasa seni hitu. Poli hitu ga. Poli te tau hitu ga. Ma mekit bo de persiapan de musik kan, nggo weli ga. Coba. Nggo. Saok de ase kae bo ge ite. Nggo ata agu nara kesa kela. Ai reweng kamping keren tu'a ai. Hitu hiat mu'u curu laro jaong hitu. Oh. Yo. Kesa eme kesa. Amang eme nggo weli amang. Yo. Ole. Nuk dami ta, neka tendeng kami tuka mese ge, neka joreng tuka koe. Neho reweng dite bo, ole sai keta le dekeng dite. Ngaji agu tombo dite bo kamping sia ema agu sia ende. Neho dami, terima kasih. Po'a. Te reweng kanang. Tuak dami, terima kasih. Tua reweng kanang. Kala ne apa ye? Oh, hitu bawa serang. Hitu, wih, luar biasa. Terima kasih, Kak. Wali di'a. Terima kasih, Om Manus. Luar biasa. Saya rasa go'et-go'et, curup-curup terkait dengan teing tinu ata tu'a ho'o. Eme senget tu'ung bo laku ite. Eme pande keta taung sanggen dite pa. Ite ata Manggarai nia kat ban kaeng. Ama sembeng tedeng lise ema, ise Mori mese le mai. Palong sama laku dengan gerak wan cinggar. Eme lut idep lut agu pande tu'ung one mose koe. Saya kira ama tawa lima gantang mose ho'o. Ya, reges lima leke. Lebe lele depa sena. Saya baru sedek bolek loke baca tara. Agu rame rae. Toe manga ata rintuk tau. Ya. Nggitu. Ai sembeng tedeng lise. Sembeng tedeng. Ende agu ema te pambe. Nggitu. Jadi, wali di'a latang te ho'o te. Terima kasih banyak. Iya.